Ɛn walɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth tin ca Yecu Kritho jek kɔn Nuääri, kölɛ nɛy tɔ̱ ruac kärɔɔdiɛn. Ɛn walɛ kɔn Nuääri tin ca Yecu jek, min ci Yiëë bi gɔaa kɛ jɛ rɛy Nuääri, kiɛ ci Yiëë bi lɛt kɛ jɛ rɛydan, kä ba kueth Yiëë Kuɔth kɛ rɛw. Min nhiam ɛ thil matdä. Thil matdä kɛ ɣöö la ram ɛ jɛ cä yiëëdä jek, cä yiëëdä jek, cä yiëëdä jek. Thil matdä. Bä ni ti ji̱ yiëëdä jak ɣöö bikɛ lät buɔ̱kni. Ti bi Kuoth wä nööŋ kueth. Bi kɛn ɣɔla. Kɛ lo̱k kɛ lo̱k bikɛ jal kɛɛl kɛ nɛy Kuɔth tin kɔ̱kiɛn. Thil matdä bɛ kɔn jak ɣöö banɛ tekɛ different teaching about the Holy Spirit. Ban te nyi̱i̱n ti gööl kɛ ki yiëkä. Thil matdä bɛ kɔn nööŋ ɣöö banɛ ɣöö na la jɔ̱ɔ̱r kamni kɔn kɔn ti yiëkä. Thil matdä bɛ kɔn nööŋ ɣöö bi thil cukɛ thuɔɔk kamni kɔn. Thil matdä bɛ kɔn nööŋ ɣöö ci kɔn bi jal ti luk kɔn i̱ ci bi cukɛ thuɔɔk. Tin ci kɔn cɔl. Lar Yecu Kritho ɛn kɔn bi ji̱n gua̱a̱r kɛ kɔn kɛɛl, laŋä ji̱ kɛ nɛy ti bikɛ lɔ̱ɔ̱k kɛɛl. Kɛ ɣöö bɛ wä ŋa̱c ɣöö kɛ nɛɛku. The point ɛ ɣöö bɛ wä ŋa̱c ɣöö kɛ nɛɛku. Wä ŋa̱c ɣöö kɛ nɛɛkä pal. Ti pal kɛ nɛɛkä guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛɛkä. Cɛ kɛ min ɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn kɛɛl. Laŋä ji̱ kɛ ɣöö jaŋ ni kɛ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ kɛɛl. Kä jaŋ ni kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k lat. Cɛ kɛ mëë cɛ thuɔ̱k lat. Mëë ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛy yiëë kɛn gɔaa rɔɔdɛ min ca kɔn cɔl thi̱n. Jɛ ji̱ nyɔk kɛ lɛŋ kä maar kiɛ ji̱ ma kä latdɛ ji̱ ji̱ nyɔk. Spirit of independence mi ti kɛ ji̱. Ci rɔ kɔn ala ran Yecu Kritho. Mi ti kɛ yiëë mi la jiac jiök ji̱n kärɔadu rɔ̱ŋ. In fact, Kuoth ɛ Kuoth amɔ kärɔadɛ. But a Kuoth amɔ mi go̱o̱r ma. Ɛ wee ji̱n mi luɔt kɛ wee Kuoth ɛ Kuoth bi ji̱n kärɔadu. Ɛ wee ji̱n ci rɔ bi luɛr. Bi ŋa̱c wee ti kɛ la nyin ɛ Kuoth. But it doesn't mean that ɛ wee luɔt ni wee bi ji̱n independent. Ti rɛy puɔ̱ny Kritho. Ba ji̱ luek kä bi na luek, ba ji̱ com kä bi na com. Bi duɔ̱ɔ̱r jek raan kä ba duɔ̱ɔ̱r jek ji̱. Jek cianan. Jek kɛ buɔt ji̱. Ca dee safari. Mi ca daak. Cuɔ̱ŋ ci jiɛn rɛy puɔ̱nyä. Cɛ lɛ ŋut na cuɔ̱ŋ puɔ̱ny dee wä duut kä dee rɔɔk. Jɛn lɛ ti ni jɛ kɔn ɣöö mi ca kar wut puɔ̱ny jiaak. Cɛ dee lɛ ŋut kɛ muk. Kɛ mi ɛ dee rɛ dee produce. Dee duun ɛ wiaa ral kä dee wä thaal jɛ kuän. Mi ci kɔn tekɛ unity, thilɛ mi gɔaa mi banɛ produce. Kä mi ci kɔn tekɛ unity, ci kɔn derɛ Yecu Kritho. Kä mi ci kɔn derɛ Yecu Kritho, ci kɔn rɔ lɔri. Kɔn rɔ lɔri. Work on unity. Work on unity. Ci Yiëë Kuɔth ben kä kɔn. But ciɛ jɛ dɛ bäkɛ thil unity kɛn. Min jɛn min in duɔl gua̱n jɛn in läni dɛ a thil unity kɛn. Kɛn ɛ wä Abraham guic rɔ dɛ ɛ independent. Mi ca wä lueek ɛ jɛ Christian mi dɔ̱diɛn. I̱ jɛ la ruac ɛ kɛ Kuoth. Jɛ la ruac ɛ kɛ jɛ. But ciɛ kɛ mi ka̱n la ri. Mi ca la ri. Dämuɔr ya guamɛ. Kuoth ɛ ji̱ ben lueek ɛ. Gun ria̱ndä din. Rɛy pal mi canɛ jek. Laŋä yɛ wä a thɛra mi carɛ independent. Yecu Kritho bɛ yɛ beni muɔn kena independent. Ku depend kä guan. Kä ku guan depend kɛ. Jɛn a luɔl a din kɛɛl. Mi ti kɛ yiëë kɛ ɣöö yɛn ni ciɛ yɛn independent, bɛ ji̱ nööŋ mak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti lat nɛy Yecu Kritho. Bɛ ji̱ jak wä bi jal kɛɛl kɛ nɛy Yecu Kritho ni ciaŋ. Bɛ ji̱ jak wä ci biak bi ji̱ ni lät ku gɔw ni kɛ. Bɛ lät nɛy ni diaal. Ala ruac Kuɔth go̱o̱rɛ a balance. Cu bi ni kui̱ kɛl. Ci Baibul kɔn jiök a puc ɣöö nɛnɛ. Bi raan rɔɔdɛ yi̱k com. Ɛ ŋäc i̱ kɛ a wek ɣöö nhiam kɛ ɣöö dee ɣöö ba lat. But cu bi ni ɣöö lät cä bɔk ni kɛn kɛn i̱ tin kɔ̱kiɛn. Kɛ Baibul a lar. La Baibul ɣöö wek ɣöö nhiam kɛ lät kɛ ci kɔ̱k. Mi la kuël ni ɣöö mɛ thaar i̱ ci kun ni mi latkɛ. Kɛ rin ti ci kun ni mi latkɛ. Kɛ rin ci kun ni mi latkɛ. No. Time of testimony ciɛ thi̱n. Ɛ wä dee raan testimony lat ɛ ban mi ci Kuoth ɛ lat rɛy ciek kɛcɛ. Mi ɛ right time kä Kuoth dee riɛl lat. But mi ci right time ɛ lat i̱ ci ji̱ liak ɣän. Yes. Yes. Mi ɛ right time ɛ guam rɔ̱ŋ dee riɛl lat. Da̱ŋ kɔn ɣöö a gua̱n jiäkni. Ci pal Yecu Kritho mɛ jak ɣöö bɛ thil luɔth kɛ pal. Ji̱th cɛ pal kɛ ki̱da. Ɣöö bi kɔn kɛɛl kɛ jɛ kɛnɛ Gua̱n. Kä kɔn banɛ lɔ lɛt rɛy matdɛ. Ɛ ci ram ɛ lɛt kärɔadɛ. Wä ŋa̱c i̱ wä kɛ kɔn ji̱ kɔaar Kritho. Luɔt kɛ min pal kɛ Yecu kä go̱o̱r wä bi kɔn kɛ kɛɛl kɛ jɛ, ɛ wä bi kɔn tekɛ different kɛ ji̱ wa. Kɛ ji̱ wa tekɛ ni car kɛ luaŋä duŋdɛ kɛ lätni, cɛ lat ɛ ɣän, lɛl ɛ ɣän, cɛ ŋun ɛ ɣän. But kɔn, ku kɔn depend kɛ Jesus kɔn diaal. Ɛn ni mɔ ci lat ɛ ci lɛ ji̱ lɛ ni Jesus rɛydu. Hallelujah. Kɔn diaal ku kɔn depend kɛ Jesus. Ɛn ni mɔ ci Jesus jɛ lat rɛy danɔ ci lɛ kɔn lɛ ni Jesus. Kɛ ɣöö ku kɔn diaal depend kɛ Jesus, a jɛ ni jiök Jesus jɛ kɔn bä ɣöö ci ram mi bi lɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ kärɔa kɛ ɣöö ji̱n kärɔa thilɛ mi bi la̱t. Kɛ ɣöö Jesus go̱o̱rɛ jɛ dee jial ku depend kɛ jɛ bi rɔ yi̱k nhɔk. Gua̱ndan ŋun la dee ga kɛn mi ci go̱o̱rɛ dee mi kärɔadɛ. Min nhiam kɛn da̱a̱ diaal bäkɛ raar puɔ̱nydɛ. Thilɛ gat kɛl mi bä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö bäkɛ raar puɔ̱nydɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn nhɔk bikɛ te kɛɛl. Bikɛ kuän cam kɛɛl kɛ cam lɔaac mi da̱k ɛ bä da̱k kɛ diaal mi rɔ̱ŋ rɔ̱ŋ kɛ diaal. Mi dho̱k kɛn bi kɛn ɛ dho̱k kɛɛl. Ɛn bi siriɛn ɛn ɔ bɛ kɛ jak ɣöö bikɛ la̱t ɣöö luäŋ kɛɛl. Mi wä kɛ wä tiɛn kutdɛ wä kɛ gua̱n dɔ̱diɛn wä tiɛn ni kɛ bikɛ a mi ci kɛɛl. Tiɛn kutdɛ wä gua̱ndiɛn bä rɔɔdiɛn. Thilɛ ŋa̱ŋ bi wä mɔk ɣöö mi cɛ thɔɔk tiɛn mi cam ɛn bɛ cam bä rɔɔdɛ. Cɛ bɛ ma̱n mi cɛ thɔɔk. Yecu Kritho cɛ kɔn nyuɔth ɣöö bia cɛ kɛ mac nhiamdä cɛ nyuɔth ca kɛ ɣöö la kɛ ŋɔak diaal kɛɛl. Ɛmɛn mi ci jiɛn bä la kɛ ŋɔak diaal kɛɛl kɛ ɣöö bia kulɛ cɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ wä durɛ iwaal kɛ ɣöö nɛnɛ bia ɣɔw kɛ jɛ kɛɛl. Kritho mëë jɛ kɛ jaakɛ kɛnɛ kɛ jak ram mi kärɔadɛ thilɛ. But cɛ yɛ lar kɛ pi̱i̱ ram kɛl. Kɛ wä mi ji̱n kärɔadu ɛ rɛwdu. Mi kɛ yɛ rɛw ɛ diɔ̱ɔ̱kdun. Mi yɛ diɔ̱k ɛ ŋuandun. But kɛ mission cɛ wä cɛ nɛ rɛw jak kɛɛl, nɛ rɛw kɛɛl, nɛ rɛw kɛɛl. Kɛn ram ɛ jak kärɔadu. Ɛ wä bi ŋɔak wi̱i̱ a luäk ram mi dɔ̱diɛn. Ji̱n kärɔadu ci rɔ dämɛ luäŋ. Kɛ lɛ ni kɛ mi gɔaa. Example, Peter Panɔm min pay ben ni kä American. Cɛ wä. Cikɛ wä kɛn Elizabeth Nyawɛ. Cikɛ wä ni nɛ, cikɛ Mathiaŋ, cikɛ Yɔm. Cikɛ wä pɛn thi̱n ni kɛ cieŋ Yɔl. Cikɛ wä pɛn ni kɛ nathɛ. Tɔt kɛn kɛ jal. Cikɛ cop kä Mak. Mɛ cikɛ cop kä Makal, cikɛ wä kun Madi̱. Ni Martha. Madi̱ dee ci bɛ rual mɛ yɛ gɔaa. So ti Madi̱. Cɛ Peter Panɔm jiök nɛnɛ. Ci Kuoth ɛ lar i̱ ci bi jiɛn ɛmɛn ni mi ci Kuoth kɔn ruac kɛ ɣä. Kɛn Kuoth kɔn ruac kɛ ɣä ci bi jiɛn. Peter Panɔm ci Kuoth ɛ ja̱ŋ ni ɣä mɛr kɛ mɛ ca nyuɔ̱th wi̱i̱ tin bɛ wäkɛ kɛ. La mi ci Kuoth ma kal kɛ jɛ ruɔ̱n ëëdan 2007 ëëdan derɛ rɛn ni kɛ pɛn tin. Derɛ wä luc jɔk nɛ, derɛ wä ben piny ni kɛ group ni gua̱a̱. Derɛ wä ben rɛy dan wä derɛ ben piny piny kɛ group, derɛ luc jɔk. Derɛ luc caman. Wi̱i̱ ci ni mɛ derɛ la piny, piny ni da̱rɛ wä kärɔɔdi. Cua wä gaŋ piny, kɛ wä jɛn ɛ jɛn kärɔɔdɛ, kɛ lɛ luäk. Cua gaŋ piny. Ca jiök ni ɛn mi ken Kuoth ɛ kɔn lar ɛn, ci bi wä. Mëë ci Kuoth ɛ la naŋ kɛ ja̱l i̱ wi̱c in gua̱a̱n, ca Peter Panɔm jek. Kä Peter ŋuc ci ŋuɔ̱t ɛn. Ci jiɛn ɛn. Kɛ i̱ ci ma̱a̱r ci man di̱t jiök nɛnɛ bi bo̱r ɛ jiɛ wal i̱ tual ŋuɔ̱t. Ci bi bo̱r ɛ jiök i̱ bi jɔw Kuɔth kɔn ben kɛ. Cɛ jiök Kuoth thilɛ jiök da̱ŋ rɛw. Jɔw wec ci jakä jɛ ni kä America. Wi̱i̱ tiec cɛ lat i̱ ci kɛ pi̱w kɛ dee ran ba ji̱ kulɛ jiök ɔ i̱ mi ci ni rɛw dee i̱ bi Kuoth ɛ kɔn lat mi ci ni nhiam ciɛ pi̱w. Cɛ wee nɔ. Cɛ jiök i̱ ji̱ min ɛ go̱o̱k i̱ ci wä wi̱i̱ yɛn li. Cɛ ya jiök Kuoth i̱ cu mi̱th kɛ cu mɛt. Kä cua pɛl i̱ go̱o̱k i̱ dɔ̱diɛn i̱ ci Kuoth pay ruac yɛn tɛmɛ i̱ jɛn i̱ kui̱ wi̱i̱ ti wä ku ma̱a̱th. Jɛn kiɛ. Kɛ ɣöö mi ci kiɛn yɛ thuk. How did you ben pɛl? Aran i̱ bi Kuoth kɔn ruac cɛ kä Kuoth ɛ jɛn ɛ ruac ci ji̱. A Kuoth mi bi rɔ nyɔk ɛ ruac ci jɛ mɔ. Cɛ jɛ mi ji̱n kayɛ jɛ. Thali. Ɛ wal cua nyuɔth ɛ ben kiɛ. But mëë yɛn Peter piny ɛ wä jɛn ɛ kärɔa. Duŋ mi jälɛ kɛnɛ raan kɛl. Dee Kuoth a kɛn ram ɛmɔ ben, raan jɛ wä ci ben kä man di̱t dee ciɛ thuɔ̱k. Tɛ mëë cä wä cu Kuoth ɛ nyuɔ̱thä. Ciɛ wä la̱nyä Peter kɛ Yiëë. Yiëë tëë jɛ jɛn Yiëë tëë, but tuɔɔk jɛn kärɔadɛ, tha̱a̱ŋ ɛ ka̱m tɛɛr nɔ, la wä ka̱m män. Jɛn ɛ ku la wɛr luaar Peter. Mëë cɛ ŋa̱c ɣöö ca mi mi̱i̱t ɛ man di̱t, cɛ mi cin ɛ nyɔk ɛ cuk. Nyuɔ̱th ɛ dee thil ram mi, jɛn kärɔadɛ. Tiɛɛkɛ mi ci bi ŋa̱c cieŋ ɛ ji̱ raan jiäkä. Tiɛɛkɛ mi ci bi ŋa̱c mi go̱o̱r raan dɔ̱diɛn mi bi Kuoth ɛ wä nyuɔ̱th raan dɔ̱diɛn mi ci kulɛ ben kärɔadɛ. Hallelujah. Thilɛ independent. Thilɛ independent. Kä rɛy Yecu Kritho, thilɛ ɣöö bi lar ɛn luaŋä jɛ kɛ lɛn ɛn kärɔadɛ. No. Luaŋ kɔn kɛ lɛn ɛ kɛ. Kɔn purɛ ni canɛ lat pan mi duk tiam. Kɔn ni ti ŋi̱i̱c. Mi thilɛ ɣöö diɛ di ŋi̱i̱c ni kɛ dee ni kɔm ni ŋi̱i̱c. Mi thilɛ ni di nyuuth ni amna di duɛ ni rɔy kɔ dee ni kɔm ni ŋi̱i̱c. Muɔrɔ lɛ thop yɛn ɛ bä. Kuënɛ empower ɛ Yiëë. Muɔrɔ lɛ kɛ bom. Hallelujah. Muɔrɔ lɛ kɛ bom. Muɔrɔ lɛ thop yɛn ɛ. Pal lɛ thop yɛn ɛ. Jakɛ ni kop raar yɛ ti kenɛ car. Bikɛ bä raar yɛ dɛ kɛ pal lun. Rɛy Yecu Kritho. Go̱o̱r kɔn ɔ banɛ tuɔk. Banɛ jɛ la kɛɛl kɛ Yecu Kritho, ci ma thuɔ̱ŋ wi̱i̱ la dɔɔr of Jesus. Kä ci ma thuɔ̱ŋ wi̱i̱ la ji̱n kärɔadɛ. Go̱o̱r yɛ tuɔɔk kä kɔn Christian ni dee yɛ nyɔk ɛ luäk. Yiëë la dɔɔr a ben kä kɔn. Kä yiëë la dɔɔr mɔmɔ tuɔɔk kä ɣöö i̱ ɣän independent, ɣän independent. Jɛ gua̱a̱th tuɔɔk ɛ piny. Jɛ gua̱a̱th tuɔɔk yiëë la dɔɔr ɛ piny. A ci ma wee lueek kɔn rɔ, la kɔn rɔ dan jɔɔc. Ɛ yiëë nyiri cɛ produce kä kɔn ji̱ yiëë bä. So kɔn, we are dependent, ku kɔn depend kɛ ji̱. Ci ji̱ the pal, ɛn wä laŋä ji̱ ji̱n buɔɔr kɛ bi nɛy ti, bikɛ lɛt kɛɛl. Bi kɛn ɛ kɛɛl kä, cɛ di min ɛn kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ wä tëëkɛ something wrong kä raan. Raan tëëkɛ problem. Ɛn a mal a lät yɛ yɛn ji̱ pal ɛn gua̱a̱. Cu ŋen wee ca ji̱ lak kɛ yiëë. Raan tëë yiëë da̱ŋ diɔ̱k. Yiëë raan adu min ku breathe kɛ jɛ. Tëëkɛ communication kɛ Kuoth kä tëëkɛ communication kɛ Cɛytan. Yiëë Kuɔth Nhial. Tëë communication kɛ ji̱. Yiëë gua̱n jiäkni go̱o̱r ci kɛn yiëë da̱ŋ diɔ̱k tekɛ rɛy ran. So yiëë ran min ku breathe kɛ jɛ go̱o̱r jɛ yiëë da̱ŋ rɛw. Go̱o̱r yiëë gua̱n jiäkni jɛ kɛnɛ yiëë Kuɔth. Kɛ jɛn gua̱a̱ la mɛk ya bä kɛ jɛ ɛn yiëë ran dun ɛmɔ. Kɛ yiëë ran ɛ jɛn tekɛ, ɛ jɛn te pɛl rɛy tekɛ ni ŋäc ŋuani. Ɛ yiëë raan ɛ dun ɛmɔ. So yiëë raan ɛ dun ɛmɔ, a jɛn i̱ bi Cɛytan ɔ ben kɛ jɛ, bɛ yiëë pɛl ɛmɔ dɔ̱diɛn mi cual kɛ i̱ yiëë mɛtdä, bɛ ben la̱th thi̱n. Bi ŋot kuk rɔɔdu i̱ tin lɛ di bäkɛ kä Kuoth. Kä ci yiëë mɛtdä cɛ bä rɛydu. Thok kɛ kui̱c mɔ. Cu ŋän ɣöö ji̱n la ruac ji̱ kɛ Kuoth. Nhɔk ɣöö bi tekɛ unity kɛ gaan mɔ, hallelujah. Cu ŋän ruac ji̱ kɛ Kuoth ji̱n kärɔac. Nhɔk ɣöö bi jal kɛɛl kɛ nɛ Kuoth. Nhɔk ɣöö bi luäk. Mi ci Kuoth bi piöt kɛ thok raadɛ biɛn, nhɔk ɣöö bi accept. Nhɔk ɣöö bi thok lat. Nhiam nɛn Kuɔth. Cu mɛni, cu kɛ lat. Ci kɔn tekɛ riɛk, kɔn ji̱ yiëë kɛn tɛm. Mi go̱o̱r wä bɛ gua̱n jiɛn ni moc kɛ baŋ. Go̱o̱r wä banɛ lɛt tin i̱ bum. Rɛy nɛni tin jiɛn ti wä ciini. Wä kɛ puɔr Kuoth tin ti cä nyin kɔ nhial wä kɛn kɛ lat. Kä yɔ wa lar kɛ yɛ ciɛ thuɔk bi raan tɔ ruac jɛ kɛ Kuoth. Ruac jɛ kɛ Kuoth kɛn ni kɔŋ ci kɛ ruac kɛ Kuoth. Kuoth ruac jɛ kɛ jɛ bi ka̱ny ka̱ny. No. Kuoth ruac ji̱ kɛ jɛ bi lan ni thuɔ̱k. Mi ci wä Kuoth lan ci jɛ thuɔ̱k. Bi Kuoth a rɔ diɛn ja̱ŋ. Ni kɔn wä ci mul wal. Bɛ lam ni gök. Ban ŋi̱eec jɛ wä ko i̱ go̱o̱rɛ wä bɛ kac wä lam. Mi ken Kuoth ɛ ja̱ŋ kɛ jɛ kɛ di̱t lɔaac jɛ. Kɛ go̱o̱rɛ kɛ yio̱w. Kɛ ni dee ci jiök wä lam ji̱ Israel. Mëë ca luek, jɛn ca luek. Ŋa̱c jɛ wä ni diaal ruac kɛ yiëë mi wi̱i̱ kä mi jiäk la yiëë ya luek personal kɛ ji̱ luek kam kɛ yɛn jɛ a jiëë kulɛ lo̱k. Ca luek jɛn puɔ̱ny ɛ yiëë ci Kuoth ɛ jiök cieŋdu wä ci wä kɛ wi̱cdɛ wi̱i̱ kɛ wi̱cdu. Bikɛ mɛk kɛ. Wee cɛ pal kä diɔ̱k palä la palɛ. Kɛ la kuäär wec ni raan ni jɛ bɛ jiök go̱o̱rɛ ji̱. Cɛ daam mi rial bi kɛn ŋɔak diaal kɛ bi ji̱ Israel bi kɛ bä lam. Kä jɛn raan Israel. Bɛ raan jiök bä pal. Yɔ ɛ pal ba jiök yɛ kuɔth ni mi wee wi̱c ji̱ cie wi̱c rɛ. Cieŋ ɛ nhɔk mɛ lɛk ni. So mëë ci yio̱w tiam ciö cɔl mɛk ciö wä kä kiɛn Kuoth ɛ jiök weth. Kɛ ɣöö cɛ ri̱c luk ɣöö luek kɛ jɛ. Jɛn ɛ wä mul ruac kɛ jɛ. Ci mul ɣöö ruac kɛ jɛ kä jɛn raan Kuɔth. Ci mul ɣöö luek. Ci Kuoth ɣä ben kɛ jɔw muɔl. Ci Kuoth ɣä ben kɛ jɔw muɔl. Mëë cɛ wä kɛnɛ lɛ wä lam ni ji̱ Israel kɛ wä lam ni nɛ tiɛ wä tiɛ kui̱ lɛ cɔl. Kɛ kui̱ mɔ Yecu Kritho pal in pal kɛ jɛ kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ni ki cikɛ jaak kärɔ pal kɛ nɛy diaal. Tin ba ruacdɛ lɔ̱ŋ ŋäth kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ. Kä palɛ kɛ bi kɔn thuɔ̱k lɔ lat kɛn wä ban lɔ tekɛ unity. Kɛ kɛn ciɛ pal kä gua̱n. Ɛ wä nɛɛkä kɛ ca lɔ lɔ ɣam ɛ liak kɛ nɛɛkä bik lɔ jiɛn bä thuɔ̱k. Kɛ ɣän cä thuɔ̱k lat ɛn ji̱n. Rɛwdɛ kɔn ji̱ ji̱n Kuoth Nhial lɛt kɔn kɛɛl. Amäni mɛ rɛw mɛ bä li̱w kɛ lɛt kɔn kɛɛl. Nakä jɛ ɣän nɛy tin ci ciöl lä kä ci lath thidädä kä lɔ lɔ lät kɛ. Kä ci lɔ ji̱ kä lɔ lɔ lät kɛ. Ban jiäŋ mi te dhɔran ci kɔn bi jiɛ duël banɛ jiɔc kɛ. Go̱rɛ ban tekɛ unity. Go̱rɛ ban tekɛ unity. Jɛn banɛ Cɛytan in te dhɔran ɔ jɛn banɛ ji̱. Cu ja car ji̱n kä rɔɔdu i̱ luäŋ rɔɔdu. No. Kɔn bia luäŋ kɔ rɔɔdan kɛ ta̱a̱dan kɛ. Luäŋ kɔ rɔɔdan kɛ ta̱a̱dan kɛ. Cɛytan rɛydɛ jɛ ji̱. Ji̱ ram kɛ la ja rɛydɛ ji̱. Cɛ la ja rɛydɛ ŋa̱cɛ jɛ. Mi ciɛ rɛydɛ la rɔ luäŋ kɛ nɛ kɔkiɛn. Mi karɔ luäŋ kɛ nɛ kɔkiɛn ciɛn dee tɔl rɛy. Jal kɛɛl luäŋ a ci ŋuan. A lar a ci yɛ. Jal kɛɛl ta ji̱ Kuɔth kɛɛl luäŋ a ci ŋuan. Yɛn kɛ yɛn ŋuɛni ti tiɛni kiɛ kɔn diaal kɔn ŋuɛni. Mi jäl kɔn kɛɛl kä kɔn i̱ ti ŋa̱c kɛ Yecu Kritho. A jäl ti ram kɛɛl mi ci yiëë mi jiäk a jiɛc rɛy dee cɛ mi dee rɛy tiaŋ ler ila. Bɛ puc ci jal a kɛɛl a dal mani. Bɛ rɔ kulɔ kual kɛ wi̱ni. Kä jal a kɛɛl a na. Tɔcɛ kɛɛl kɛ na, wi̱cɛ kɛɛl kɛ na, kɔŋ kɛɛl kɛ na. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi duer ben kɛ jɛ. Jal kɛɛl jakɛ duer kɛ ɣöö bɛ nan. Jakɛ liak kɛ ɣöö bɛ nan. Jakɛ kac kɛ ɣöö bɛ nan. Jakɛ duer diaal kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ nan. But mi la ji̱n ji̱n kä ruacdu. Nömɛ tɛrɛ wee ci Kuoth waŋ cɔal kɔn lɛ bɛ tëëdu. Kɛ ci ji̱n lɛ waŋ cɔal. A Kuoth lɛn ji̱n through ji̱n. Tɛrɛ mi lɛn mi gɛy na. But Kuoth lɛn mi gɛy na through ran. Hallelujah. Ciɛ raa lɛn mi gɛy na. Kuoth lɛn mi gɛy na through ran. Kɛ wä nɔ cu ŋäth mi miracle ni. Ɛ riɛk kɛɛl kä kɔn bä kɔn Christian ni. Mi ŋäth mi ci Kuoth ci gɛy lɛ na kɔn la kɛ tëëdu. Ci ŋa̱th bi wec bä Kuoth Nhial. Ci la Kuoth ci Kuoth bä kulɛ la. Sin. Yɛrɛ. Ŋɛn ni Kuoth Nhial i̱ ci ŋuak lat i̱ ci ŋuak tin ci Kuoth Nhial i̱ Kuoth lat kɛ tëëdu. Kuoth Nhial lɛ dee ŋuak kuɔ ba liak. Lɛ dee ŋuak kuɔ ba liak. Rɛw dee lɛ dee ŋuak kuɔ ba ŋa̱c ɣöö nɛy tin jɛ cɔl. Kiɛ lɛ kɛ. Hallelujah. Kuɔ cɛ bi jɔɔc ɣöö i̱ jɛl kɔn kärɔɔda. Bɛ yi prove ɣöö nɛy ti kɛ nɛɛkä. Kɛ cɛ lar wä mi te kɔn kɛɛl, jɛl kɔn kɛɛl, ɛn mɔ bia thiec ɔ ba jɛ lɛ thiec. Bɛ yi proof. But mi ci Kuoth bɛ proof cɛ mi gɛy na lɛ. Cu liɛŋ ni mi gɛy na. Liɛŋ ni Kuoth in ci mi gɛy na lɛ. Cu ŋɛn ni mi gɛy na in cɛ lat. Liɛŋ ni Kuoth in ci lat. Hallelujah. Bɛ ti ti. Dee kɛ lat yɛ kɛ small thing. But kɛ kɛn tin la gua̱n jiäkni ka cok rik cɛ ni kɛ thar pɛtdɛ. Kɛ la ya tuɔk kɛ riet da̱ŋ kɛ riet kɛl mi tɔt kɛ ni jɛ ni. Ba riet dee rɛw dee lat ba lɛl mɛn mi ca pɛr mi di ca lat kɔn. Cɛ te rik kɛ la ka cok kɛ mi tɔt. Bikɛ rɔ kulɛ ret, bikɛ rɔ kulɛ ret, bikɛ rɔ kulɛ ret, bikɛ kulɛ ji̱. Cɛ rin mi cɛ kɔn la yɛmɛ thar kä jɛ. Ala jiɛ ram mi kiri kiri ŋɛ lɔ. Mi cɔal i̱ drifting. Kɛ thok kɛ wa̱a̱ ni ta lɔ. Ni yɛ mi lɔ kɛ ni ɛni mi ci jɛl kin sweet. Ɛ mi lɛɛr rɔɔdɛ. Ala jiɛ ram ɛ ŋɛ lɔ. Ɛ drifting. Mi cɛ lɔc i̱ wä cä nɛ kɔ nhial. A ci lɔc i̱ bi ni rɔ ji̱n kä rɔadu. Drifting cok ci lɔk cok. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn cu dhɔl, bikɛ cu nyir, bi ruacni nɛy diaal cu lo̱k, cu mɛm ruacni kɛ ji̱n kärɔaadu. You are drifting. Bä ni ji̱n kä dee. Amäni mi ci jiɛɛn pɛy Kuɔth ci wä cieŋni dɔ̱ŋ mi cia rɛy. Jiɛɛn a bɛ ŋäth i̱ ci mi la bä ni jɛn ruk i̱ bi cu jiɛɛn. No, ci wä rɔ ki mɔl ci. Ci wä rɔ ki mɔl. Jiɛɛn la diɛ gɔaa. Ci buɔ̱ŋ ti gɔw ti tekɛ cieŋ. Ti ci Kuoth kɛ jakä ji̱ kɛ kɛ duk ti gööl. Ti nyuthɛ ɣöö te ri ministry tok ɔ gɔaa kɛ mi kiɛn ɛ tekɛ kɛɛl derɛ wä yɛn a bi jiɛk. Ministry di yɛ tok ɔ gɔaa yɛn ɛ Kuoth kɛɛl, but mi kiɛn ɛ tekɛ kɛɛl derɛ wä yɛn a bi jiɛk. Mi kiɛn ɛ tekɛ kɛɛl kɛ ministry min di tok. Di ri yɛ jek a gɔaa, but mi kiɛn ɛ tekɛ kɛɛl derɛ wä yɛn a bi jiɛk. Example ti ŋuan ti la kuɛn kä bok. Nɛy ti la ya ministry a tok ɔ gɔaa, la Kuoth ti di̱t lɛ kɛ tetdɛ, tiec Kuoth na li̱th kɛ tetdɛ, jak Kuoth na kä gɔw kä juak kɛ tetdɛ, lɛ Kuoth ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ tetdɛ, finally bi liak. Bɛ ministry la mɔ bɛ bi tɔn. Ala nɛy kä ministry ni kiɛn ti kɛn ɛ dee kɛ lɛ dee kɛn kɛ liak. Ala la liak an liak kɛ bɛ a rɔ cu bi yɔ independent kä bɛ rɔ cu lɛ la gɔɔt. Wut kɛl wa yɛ wä ministry dɛ jiɛk thi̱n mëë ci Kuoth ɔ kum bi lɛɛk ya kɔt ti ŋuan. Cuɛ wä ba state la. State cuɛ muc kɛ ciöt mi la ciötdɛ. Cuɛ la ri bi Christian ni cieŋ kärɔɔdiɛn ci kɛn bi cieŋ kɛɛl kɛ nɛy ti ji̱ dueeri. Cuɛ state mɔ lat cuɛ nɛy ti a la ji̱ ciötdɛ cuɛ bä cuɛ wä kä jɛn state mɔ. Rɛy America. Mëë cɛ lɛl jɛ nɛn ala jɛn mi jiɛn ɛ ala gua̱a̱c ca kuɔl lat ala bɔɔrɛ ca lat cɛ parliament. Ci nɛy diaal wä thi̱n kɛ tak wä ni nɛy ti ŋa̱a̱p kɛ thi̱n. Jiɛn ɛ ŋuam ɛ kuël wä kä state cɛ lat wä cɛ liw la ben raar kual ror kual ror jɛ na mual ni kual ror. Ala wä cɛ rɔ wä liak kɛ bi nɛy ti ni ti kuoth ɛ kam. Jɛ la diɛ kä maarɛ very serious. Liak ɛ inner thing mi ti rɛy ran. Mi ti rɛy ran. Ci ruak kɔn mi ciaŋ i̱ you are important. Wee a man of God. Cɛ lɛ sometime. Lɛ ti tha̱a̱ŋ gua̱th but cɛ lɛ sometime. Mi wi̱i̱ wä yuun ni jɛ a man of God, a man of God, a man of God. Ilɛ cu ni rɛy. Cu i̱ yuth all the time. Simply cieŋ in normal. Yes, a ji̱n man of God. Keep denying it. Ji̱n man of God. But cu men lu a man of God. Ko ben ci ji̱ kuany. Duɔ̱ŋ rɔɔdu ki nhiam ni cɛ a bi rɔɔdu yi la wee. Ciɛ mi tëë diw kä ji̱. Deception. La bi rɔɔdu yi li ciaŋ wee, ciɛ mi tëë diw mi guuri kä kɔ. Mi dee kɔ bi luɛk kɛ jɛ. Deception. Ka mi wi̱i̱ rɔɔdu ya bi ji̱ ci ma gɛ luäŋ kɛ lɛn ni ci kɛ tɔɔl. Ci deception. Bi liak bi pi̱n wä, bi liak bi pi̱n wä. Very small thing. Ci wec dɔm, ci wec kual, ci wec ran nɛk, ba liak kärɔadɛ. Ci ti lu. Yecu Kritho pal kɛ tɔk. Wä di kɔn lɛm kɔn ni ti la ji̱ Yecu ni Kritho kä ca lak kɛ ji̱ in gɔaa rɔɔdɛ. Curɔ guic wee bi lɛt kärɔa. Ken Kritho lɛt kärɔadɛ. Kä ken kɔn ba nyuɔth bi ram lɔ lɛt kärɔadɛ cɛ ya banɛ lɛt ki. Ken Kritho ruac kacɛ lat. Kä ken kɔn ba nyuɔth ban ruac kacɛ lɔ lat cɛ kɔn ba nyuɔth ban lɔ lat ni tɔk. A cäŋ ni ɛn Baibol. Mi ca yi ti cɛ kueth ci ni mi ki̱ci. Ka na ci ran ci wä pɛyɛ. Ci jɛ ni di nyuɔth ci ji̱ ran kɔ. Mi ci Baibol lar la silent. Ji̱ mi ran ni ci Baibol lar ɛ silent ci mu explanation ba bi. Ci kuoth bi kulɛ jɔɔc ɣöö i̱ ji̱n active kä Baibol. No. Baibol ci ci silent ci ci Baibol kɛ päl kɛ silent. Mi ji̱n bi röö bikɛ muc mi ni̱n ni kɔ̱kiɛn. Riet ca lat kä nyi̱i̱. Kɛ ɣöö ram mat duɔth thi̱n ba mat i̱ biaar ca gɔr Baibol kɛ ji̱ jek. Mɛ ca päl la silent Baibol ɛ lɛ la silent. Okay, mi tiɛ kɛ reference. Kɛ Baibol ti bäth kɛɛl ti reference ti ŋuan. Mi ti mi kec mi ca lat ala mi guamɛ dɔ̱ŋ ca wä lat guam kä bäth ɔ diɛn naŋ raan kä bäth ca lat thin guam. Very clear kɛ wä lɔc. But cu rɔɔdu lɛ ta̱a̱ ta̱a̱. Kɛ bi Baibol bi a plan nɛn gua̱th bi silent. Ɛ riɛk kɛl bä kɔn Christian. Kɛ ri diaal tɛ nuŋ kɛ liam. Tɛ ri mɛ dɔ diɛn tuɔɔk kɛ liam. Heresy kiɛ ŋi̱i̱c ka jɛn tuɔɔk kɛ liam. Ɛn wee bi raan tekɛ heresy kɛ teaching kɛ Baibol ɔ tuɔɔk kɛ liam. Wee ci go̱ri bɛ cɛ kɛn mi bi lar ɛn wee kɔc jɛ. But the only thing, min ci ram mi Christian dee deny, mi ci ram ŋɛr dɔ̱ŋ, min ci dee deny. Ti kɛ ti major thing kɛ Baibol, ti ci dee deny, mi ci kɛ deny ci ji̱n Christian. Min nhiam, wä na thil tëëk mi do̱raar, mi ci deny ci ji̱n Christian. Duŋ Yecu Kritho jɔk ɛ rɛwdɛ, mi ci deny ci ji̱n Christian. Ɛn wä Jerusalem bi wä ni ni ji̱ cuŋni thi̱n ci tɔa ji̱ dueeri mi ci deny ci ji̱n Christian. Cɛn ci raan kɛ wä dɛl kɛ rɛni mi cɛ ti Jerusalem bi na wä bi ni ci ji̱. Ni di ji̱ cuŋni bi wä Jerusalem. Bi Jerusalem. Mi ci raan thiec cɛn ci rɛni mi puɔl ji̱ cu bi luny jɔk luny jɔk rɛw bi luny muɔ̱n ku ji̱ cu ji̱. It's true in the Bible. Mi ci raan thiec ji̱ jiɛc na ni ji̱ yieth ji̱ kɛ ni ji̱ ni diaal ba kɛ ji̱ ni ba ji̱ duɔri bi wä ma ji̱ cuŋni bi wä rɛy kɛ. Kɛ mɛ jɛ thin ba tiek i̱ muɔl thin kɛ Baibol ci silent. Tin bul gua̱n ji̱ ŋöö bɛ na kulɔ confuse rɛy diɛn. Luk ki ji̱ luɔk ɛ. Ci rɔɔdu naŋ thi̱n kɛɛliw. Ci rɔɔdu naŋ thi̱n kɛɛliw. Yecu Kritho kä Baibol lat kɔn kɛ through Paul. Min nhiam Kritho kɛn lɛt kärɔadɛ ci lɛt kɛɛl kɛn gua̱n. Mɛn ni ji̱n ci rɔ guic i̱ ji̱n independent, ji̱ independent. Lɛni kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth in kɔ̱kiɛn. Rɛwdɛ ya. Liak kɔn ji̱ yiëë kɛn walɛ cɛ kɔn moc kiri. Curɛ jak wä bi liak i̱ bɛ ji̱ kɛn. Very small thing. Kä jɛn ci riɛk jɛ mal a tuɔɔk. Kä ca jɛ mal a ŋa̱c cɛ ni ti ŋuan wee ci wä kɛ lɛ. Duundɛ bi careful. Ɛ kɛn mi dɛn mɛn i̱ theri ram. Ɛ kɛn mi jak ji̱ kɛ wee cien ci yiëë kɔn lɛ kɛ ji̱ kɛ wee cɛ dee wä lɛ ti ji̱ kɛ wee. Ɛ go̱o̱r ɔ ban tekɛ ti bi kɔrɔdan luɔc piny. Ruac kɔn kä luɔc piny i̱ tiani. Ɛ wä ji̱ ram mi Christian tieni kɛ yiëë luɔc ɛ pinyä. Bi ɣɔn ni gua̱n jeni bikɛ luäŋ kɛ ruɔt kɛ jɛ. Lat dɔɔr ja̱a̱n thi̱n kä kɔn ba kɔn lat dɔɔr ɛ bɛ rɛ guɔ̱t i̱ ɛ ji̱ lat dɔɔr. Bi lat dɔɔr liŋ bä niɛ kɛn ɛ ji̱ pal kɛ ji̱ kɛ. But curɔ kam nhial kɛn ɛ tieni kɛ yiëë luɔc ɛ pinyä. Bi wee tekɛ yiëë luɔc ɛ pinyä. Bi pa̱a̱th in ministry kä mi lɛ. Ci Yecu Kuäär mi.